Ma que tsouza, te rapoué to? De Médor? Ma dèi pa cougnou, mama m'a souvèn parlà. Médor, ma couyé-te? Mé tsen a no? Oua! T'â rontsèn to! Ma voué, no vinion de no marià, i groussa é yo. Lo ten d'adon, aprè trao, no vazion biri on veuro, dean que rentrà a mizon. On que fo-te pa avouére. Mare, tente que, continua, grou. Enfin, ma vo te conta. Fo ané oué, n'ayon pitché fére mé biou que d'abitude, é en rentren a mizon, savé si ona bona escoza po dé porqué n'ion en retard. É to d'on cou, de you, i é oué, trembla de fri, mousse de plodze. Me rapou on cou que premié azo que de you, l'ayé to d'on crouchon, i é mèclo entre on bataille é on atre tsen que vinié chi pa diavoué. Senti é croi, é poué i é plen de poudze. En ten normau, se lo passa a parte, sen randa, sen fére atension. Ma i é tro tar, falié troa na bona escoza. É fa escoza d'ayo oué, de an mé. Can saró a mizon, oubili jamé comme groussa a te maranda. Ah, l'a prio sen dou semèn d'oubrèi, é l'é partite de la remize po te bouya.